Basodara samua, jumpa lai deng beta Pendeta Noferikus Ngofa dari GMIT Ebenhaezer Noekasmuti dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca Alkitab, mari katong bardoa. Bapa di sorga, sakarang katong mau baca Alkitab karna katong percaya hanya melalui firman katong samua bisa menjalani ini hidop dengan penuh sukacita. Tuhan berkati katong semua di dalam katong balajar firman Tuhan. Amin. Katong pung firman ini hari diambil dari buku renungan Wasiat deng judul Tuhan Talalu Bikin Kagum. Menurut bacaan Mazmur pasal 40 ayat 6 sampe dengan ayatnya yang ke-17. Dan nas yang jadi inti katong pung perenungan itu ada di Mazmur pasal 40 ayat 6a. Dia pung bunyi bagini: Banyaklah yang telah Kau lakukan, ya Tuhan Allahku, perbuatan-Mu yang ajaib dan rencana-Mu untuk kami. Tidak ada yang dapat disejajarkan dengan Engkau. Basodara samua dalam Kristus, kebanyakan ni satu masalah su abis, baru katong mulai dudu inga-inga ko katumu dia pung makna. Macam ke itu waktu yang virus corona tu, katong samua pasti bingung dan pasti katong mau ko itu virus ilang su to. Tapi pas itu virus su ilang, katong mulai inga ulang dan mulai balajar dari itu keadaan. Basodara dong, yang paling penting, katong yakin kalo Tuhan hadir tarus dan sonde pernah kasi tenggal sang katong. Daud su lebe duluan iko proses balajar yang Tuhan kasi di dia pung hidop. Dari muda-muda waktu dia gembala domba, dia kira dia pung masalah paling besar tu binatang buas dong yang sarang sang dia. Daud jadi raja dan dia hidop di istana, dapat kaliling deng banyak orang, termasuk yang muka balakang dong ju ada. Daud ju maen katumu manusia pengkhianat dong, yang biking bahaya dia pung nyawa ju kalo dia sonde hati-hati. Kalo lia ulang pi balakang, Daud yakin bahwa hanya karna Tuhan sa yang jaga deng tolong dia trus. Daud talalu kagum deng Tuhan, andia ko dia bilang, sonde ada yang dapat katong kasi sama deng Tuhan. Basodara dong samua, biar katong bukan raja, katong pung hidup ju akan maen katumu macam-macam manusia dong deng dong pung sifat masing-masing. Bisa sa dong pernah kas kacewa katong deng pernah berkhianat di katong. Tapi pasti ju katong pernah katumu deng manusia yang tolong deng katong dan kasi bahagia katong to. Dalam hadapi tiap hari deng dia pung carita, hal yang paling bae yang katong bisa lakukan dan bisa bikin yaitu percayakan semuanya di Tuhan sa yang bisa katong andalkan, karna Dia yang su kasi bukti di katong semua. Tuhan Yesus memberkati katong dengan Dia pung firman. Amin. Mari katong bardoa. Terima kasih Tuhan, Tuhan su bikin katong terkagum-kagum dengan Tuhan pung perbuatan yang begitu luar biasa. Dan katong percaya ketika mendengarkan perenungan ini, cerita kisah tentang Daud, katong akan semakin terkagum-kagum dalam katong pung hidup karna pertolongan Tuhan waktu katong akan hadapi setiap bentuk persoalan, setiap bentuk keadaan, bahkan setiap manusia dengan sifatnya masing-masing. Katong percaya Tuhan terus menolong katong samua. Di dalam nama Tuhan Yesus katong bardoa. Amin. Demikian katong pung perenungan ini hari. Sampe bakatumu lai di acara Mari Kasagar Hati berikutnya. Inga o, like, subscribe, deng share, deng biking bagitu katong ju su kabarkan Injil. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Shalom.